Abis antar anak skola, pulang lipa baju, lanjut pi jemput ulang. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video. Napa dia tu penampakan rumah sama deng kapal picah. Kita mo manimpang sadiki-sadiki jo dulu ini. Seperti yang kita so bilang di video sebelumnya, kita ada proyek besar ini, masih sementara pengerjaan kendoon. Jadi ya, beginilah keadaan yang ada. Ini kita baru pulang da pi antar kita pe anak paling tua di skola, kong kita so se tinggal dia di skola sandiri kendoon. Ini hari kadua kita da se tinggal, kita bale ulang di rumah karna, aduh, banya tu musti kita mo beking. Nah, kali ini kita mo lipa baju jo dulu, satu-satu pokoknya kita mo beking supaya nyanda hosa, iyo to. Itu baju-baju kloter sebelumnya belum Ricky setrika, napa lagi dia so angka tu baju kloter yang baru-baru ini angka. Mar nyanda apa-apa, sabar, suma barbanya jo kang, lipa plang-plang supaya dia so mo klar, kong nyanda beking saki mata. Padahal sadiki lagi kendoon kita so musti mo bacuci baju lagi. Kong sana so ada baju di jemuran. Oh, kendoon e memang kwa. Itu pekerjaan mama-mama di rumah memang nyanda pernah klar, mar ya so bagitu torang pe pekerjaan sehari-hari. Mau ne mau beking, musti beking. Kurang ja bapande-pande sandiri mo barefreshing bagimana, kang. Ini balipa baju kita sadiki se laju-laju karna abis ini kita mo pi bajemput ulang kita pe anak yang tua di skola. Kalo sebelum-sebelumnya itu torang bole ja batunggu di skola, akhir-akhir ini bu guru so suru ja pulang. Nembole batunggu di skola kata, kecuali tu anak yang memang cengeng skali, oh tolong. Bae jo kaka CJ, waktu kita mo pulang tetap ja berlinang sadiki aer mata dang, karna katu baru pertama-pertama mo se tinggal to, mar bae jo dia nda tergolong tu cengeng skali kong nembole mo buju dang. Jadi bole jo kita kase tinggal pulang dulu, baru nanti mo pi ambe, karna skarang so lumayan, so 3 jam de pe spare waktu. Kalo cuma mo di skola bakarlota deng ibu-ibu laeng, adoh, kalo so abis bahan tu ja cirita, nak lama so mo bacirita tu nak war-war lagi, iyo to. Jadi katu memang so bagus skali tu bu guru da suru pulang jo dulu pi bamomasa, bamanimpang, rupa kita ini. Napa kita so klar balipa baju, kita kase taru jo dulu di kursi ini, nanti kita mo mainkan, mo strika-strika sesuai dia pe urutan. Kong ini kita da pake kertas sampah di meja, langsung kita dapa inga ada le kote sampah di dekat tampa jemuran yang kita so taru situ. Napa kita mo pi buang jo dulu pa dorang. Karna so tatumpuk-tumpuk sampah bagini, adoh, so mo banya tamu-tamu lagi berdatangan, iyo to. Jadi pi buang jo dulu trek ka sana, karna tu tukang sampah le so mo datang baambe sampah. Pas skali so de pe waktu mo buang sampah. Skalian torang keker ini cuaca di luar, adoh, ngoni lia kwa. Di sini daerah Bekasi memang panas cetar bagini. So berapa hari? So satu minggu lebe kalo nda salah. So nyanda pernah ujang jadi hari-hari fugado. Huhui. Memang sto katu so de pe musim kang, musim panas-panas panjang dang. Nah, setelah buang sampah tadi, napa kita so mo on the way lagi ka skola, mo pi ambe kaka CJ karna so de pe jam pulang skola ini. Lebe bae sampe duluan, jang dia so pulang kong dia cari-cari kita nyanda ada, ododo, nanti berlinang air mata lagi kasi. Nah, kong nyanda pake lama, napa kita so nongkrong di tampa Indomie di sebelah skola, napa dorang le sementara makang krupu. Refreshing sadiki dulu kendoon, nyanda perlu jao-jao deng mahal-mahal. Makang jo Indomie bagini di sebelah skola sambil makang krupu deng anak-anak di bawa pohong, iyo to. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banyak so bauni ne. Jangan lupa like deng komen akang. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!